Sei buzang February suina khat, 2021 khou Sunday nung hei aniu khang Ravguangc na kaganv gaymei worship service na khang New Hope Ministry International khang tilu da the. Rungna thuang ku kho, aniu meic gayna ta kadai swna viewer kaguay khang tei riulou e. Meic gayna khou Ravguangc tuang siam naimei sw di o. Kumna sei tuang tingmik khou azanc ragay sin paanmei New Hope Ministry International tuang founder, president rui lakaeng khat kanei sana zalou ni the. Kumna mei tuang ministry hei tingkum ruh daw kakhunmei rana tangc guang tuang e tiki Ravguangc khou lwmloumei nunc guay kariu dat lana New Hope Ministry twna nai la kho twna dimlou dat lana meic gayna taw nganvmei tuangmei lungc khou tingkum ruhna charuk hei gayna Ravguangc na nkhoulouna tangc guang the. Hei kalung khou hei church riksanna padeih thu New Hope Ministry International ruina Ravguangc tuang lat dinc cham kho twna nkhoulou kamei tuang nai the. Hei lung khou hei tangmei lung khou kathay nthai bam e. Mansei hei aniu worship service khou aniu ta Ravguangc tuang lat rui zaylouna tiswlou nimei hei Doctor Reverend Daisok Panmei rana kamei hei Executive Director the ministry tuang. Kamei rana mei tuang kaisam hei aniu khou salou puni. Kumna katuang message tinimei hu khou Humzi Town Baptist Church na Ravguangc lat tei lu swna phungc guanglou puni. Aniu meic gayna suaihiam tuang khang ganv sw kho. Speaker rui raclou nimei tuang kuidunmei lat Bible bam meic gayna khou pandauhlou ni e. Ravguangc thu nzianmei e. Nzianmei thiu, aniu khat khat ta nzian kho. Kalam thu nzianmei hei Ravguangc khou rui guang tuang e. Kakhou nzianmei naipuimei tei thu Ravguangc nac nunc e. Kumna kamei Ravguangc ta thay e. Kakhou nzianmei makpuimei ta thu Ravguangc ta thay makpuimei de. Tabui cho tiki Ravguangc thu nzianmei e. Meic gayna khou Ravguangc rui na siamloumei sw di tho. Suan lo tingkauh zuanmei tin kaganv hei sam mak khe. Aram lungkauh biak kau mei lapui lu suan na. Zaulo suaihiammei singbut hymdaih zingkau ding na. Jordan pang kana zau kirialoumei di how the. Suan lo hei nei la lu kuan, nang kuan sw pui kathui. Alung kau nei lana thuanmei sw rui pa di ge. Suan lo suan hei nei la lu kuan, nang kuan sw pui kathui. Alung kau nei lana thuanmei sw rui pa di ge. Ai rui sw e guloumei, pukau tang rui kaimei lam tei. Ai kummei ta thuak palou khang rui, Calvary khou theilou. Ai rui sw e ryanrana, kummei kazei kailoumei lam. Apap khou rui ai lunglaina, pap ta ri ngamlou the. Hei ri ngam the tingsaeng khang, guloumeipu Jisu paan, gumeipu rui ata, puna zei rui thuaklou. Ata zianmei ai thay the, zianloumei pou ai phung the. Nthanmei kazei paan rui, ata ri ngamlou the. Suan lo hei nei la lu kuan, nang kuan sw Alung khou nei lana thuanmei sw Rui pa di e. Ravguangc Jisu Khrista zanc khou rui meic mathiuna tei riulou e, gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Tau hei aniu tuang February tuang bu hei khou America khou thu nzianmei bu the twna ni thay na e. Kalam kiu thu, ta kamei hapta nungc tei Valentine Day kummei ta nzianmei tingmik the tw timei thu, church guay hei ni kaniw tuang Sunday school kummei ta Bible studies kummei ta pary ramhmei ganv khou nzianmei tuang lam hei mpeyna kha kathaymei bu swna bam e. Heikumna aniu hei ni sei hei nzianmei tuang lam hei nduina bam khwan sini kathay cham khou twna ning the. Nzianmei hei tabui khou Ravguangc tuang cho, heikumna nzianmei hei takumna aniu nai ni, heikumna Ravguangc ruina chwnmei thiak khou aniu akhat le akhat kakhou takumna nzianna lungc ni twmei hei mata khat aniu kathay cham puni. Ravguangc ruina lamluiloumei sw puni tho. Nkunmei tuang Bible tuang bam hei Reymei tuang John kadum padeih tuang kariang akhat khou ruina tachat, heikumna sei tuang latku hei thu kariang tachat khou rui laa patmei tuang e. Hei kiu thu, Ravguangc hei nzianmei kiu the, Ravguangc hei thu nzianmei e twna hyloumei hei Bible khou ruina the. Mi hei aruina damc pat damc gut ta ramh ge, arui kasiamhmei tuang ramh ge. Mbulayna sei tuang Ravguangc tuang lat khou ruina laa patmei tuang e. Heikumna aniu ruina thay e, nzianmei twmei hei maanseimei guayna rui kahaw kasiamhmei khat the. Aniu puan parap twna thei masan, nzianmei hei aniu kahawna karamna lou taw khang ni, heikumna aniu karam bam gaymei tuang the. Maansei guang khatna rui sini meic nunc ruina ata karaenglou puni khang twna karam bammei maansei khat si mak e. Meic nunc ruina takumhmei ta ata nzianlou puni cho twmei tuang chwn ta naina aniu karam e. Tiki thu nzianmei hei tabui tabui thangc ruina, kathiak kathiak ruina lou taw khang karam bammei ki maansei guay hei khat sini lou taw nga bammei. Kalam kiu thu, nzianmei hei Ravguangc khou ruina Ravguangc tuang de. Meic baanv khou thu khat si mak e. Heikumna Ravguangc hei nzianmei kiu the twmei tuang latkaeng hei damc pat damc gut, heikumna aniu ruina kalai pat kalai gut tw pwkhou, aniu khou katuakmei azuh nai puni. Katuakmei azuh kummei ta kaguak kasuakmei azuh na ni patna bam the. Kalam kiu thu Ravguangc tuang lat hei damc pat damc gut, kalai pat kalai gut bammei zaeng ruina, hei kiu thu kumbo, kandih khou maansei nunc guay ruina samei thu nzianmei hei Ravguangc the twna damc patna, heikumna kakhat mak gaymei nai e. Ravguangc ruina Ravguangc thu nzianmei the tini, nzianmei thu Ravguangc de twna heikumna sana bam gaymei nai. Hei kiu thu Beatles twmei lusuanmei group kaniw rui ni sa e, nzianmei na di the aniu khang kage namei twna sa e kaniw ruina. Nzianmei ru baihmei mak khe. Nzianmei kiu nang kiu phu taw e the, nang khou nai e thu Ravguangc kiu ni thow cho thay puni. Ravguangc ta ni nangniw thayna ariu puni the tw the. Kum ta nzianmei hei Ravguangc ni di the, kummei zaeng khou rui nzianmei phu rey ni di the tw the. Nzianmei hei Ravguangc hu khou puanlou tuang kum twna kaniw ruina tingpuk kandih khou naimei put, chai put, raeng khou ring khou na sing put, heikumna dui bat, aniu maansei akak kakhou phu the, kalou the. Nzianmei hei kalou taw puni ni, mphang puni ni na, tiki thu khat sini mphang taw ngam kam mak ge. Heikumna salou ni e, kandih khou nzianmei tuang latrik hei chu hylou kamei ta pung ngam pary tw bam sini, nzianmei tuang cinema guay zauc ngam bam bu sini, nzianmei twmei hei khat sini kalou pa ngam ni tuang ramh ge, thay ni tuang ramh ge, mphang ni tuang ramh ge. Kalam kiu thu, nzianmei thu Ravguangc khou ruina guang ni de, Ravguangc khou na kha nai e. Hei kiu thu kumbo, pandam swna salou ni e, neih lev bukaanv riu kummei tuang e. Bukaanv hei kariu karana tuang mak ge. Aniu ruina as bukaanv riu gay ni ngi da ni twna sa bam gay e. Lu swna si swan e, bukaanv gaymei zingbangc khou twna ni swan e. Tei hei tuang bukaanv gaymei kara, katuang kariu ramh mak ge. Mi tuang riu patmei ta thu neih riu khou ruina sau key kadat datmei ta de, karana tuang riu mak ge. Kumna tau hei bu hei neih khou, neih daeng khou bam tuang ni ta kariu ni ganv diang the. Neih khou rui na ta du kana ta kariu ni anau the. Heikumna neih le bu hei khat khat ta zauc ading bam tan, bam san thu kariu hei nai tan tan bam puni. Heikumna taw sau kumna bu riu hei thu khat si mak e, kariu the twna aniu zauc bammei tei neih khou rui na guangmei riu de twmei tei salou ni e. Hei ta kumna taw nzianmei tuang riu, nzianmei tuang pumtan, nzianmei tuang ngamv thu Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista khou na de. Meic baihmei khou thu khat si mak e. Khat si mak e, aniu rui na tuang nzianmei pumtan mak e, aniu rui na tuang nzianmei ngamv mak e, nzianmei riu mak e, khat si mak e. Heikum twna aniu khat khat khou rui na nzianmei hei kalau khou tu ta kalau pang ngam ni tuang ra mak ge tw tuang e. Tiki thu, maansei rui na, san, sa bang khatni nunc ta kamei hep tau nung ta ai tu nzianmei phang tiki, nzianmeipui rui nuh the twlou pu the, ai ni nzianmei phang the. Anow anow ta nzian ngam e, anow ta, kaining kai gaymei, launing lau gaymei ta nzian ngam the, mi ta ni nzianmei the twna ning bam khatni nunc e. Kumna ning bam gay e. Tiki mi tu mi tei nzianmei thu the kin thuimei ramzian thu ram mak ge. Tiki mi tuang pumtan ta takumh mak guang chau tw ta ai salou puni. Bible khou kadai swna Johan, Reymei Johan kadum 3 tuang 18 khou salou e. Nzianmei nunc guay le, nangniw latna rui na khat khat ta nzian riu, taanv swna taanc paran sumei taanv swna sa e. Ravguangc Jisu Khrista hei nzianmei pumc khat sw timei thu kamei hei nangniw ta ai kandihmei ta nzian e twna kamung lat sa na rui na sa mak ge, kataanv rui taanc mak ge na. Hei ki thu tingpuk kandih damclou e, nang ati hei kalun luina damc chuyna damclou e. Heikumna taw hei ni katuang nzianmei ngamv rui na gaeklou bam e. Katuang nzianmei ngamv rui na ringcsuakmei tuang panty hei ni tiilou ngam mak kachaeng hei laalouna bam e. Mi hei nzianmei tuang taanv the. Heikumhmei tu thu kamei rui na aniu ti hei damclouna bam timei thu, kamei rui na aniu ti hei zauc tan tana bam timei thu, katuang riu hei thu aniu khou nai tan tana bam e. Tiki thu kanac swna aniu rui kata thaymei kadaeng khou guang dumei nunc rui na thu katuang pumtan, nzianmei pumtan, nzianmei ngamv, nzianmei riu hei thu gayna nai nimei thau e. Lwmlou makmei nunc ni kamei rui na damclou timei thu, katuang nzianmei tuang, nzian nuhmei ngamv ta kumhmei ta nzianmei tuang riu ta katinna si nai tuang e. Kum tina kaining kai gaymei, kumhmei ta launing lau gaymei, kanow kanow ta nzian ngam mak, rup rian ta nzian ngam bam tuang e. Tiki twmei tuang sa da rui na aniu khou nai bammei tuang hei, hei Ravguangc tuang riu de, aniu rui na khou rui na pat tuang nzianmei tuang ngamv ram gay ta salou ni e. Heikumna kaluaina salou ni e, hei tuang riu na rui tu mapung phou mak e. Kalam ki thu aniu rui na sa bammei tuang nzianmei thu sa kamang nganv pu khat rui na a nzianpui ra ta nzianlou the twna neihlouna nap tu nganvna bammei tiki, hei ta kha kanei tang e the, nkhavpui rui, he, ata kachu taanv tho, tak sw ta taanv tho twna sana kalungning bakna bam gaymei ni nai e. Anow pu hei nzianna nap tu cham man nui ho halou e, kia thuan thana kumna kau adang ta bammei kumhmei nthuih zan mak ge, ki Ravguangc ramzian thu nthuih e. Heikumna katuang ramzian ta nzian khou tu ta kadaeng khou anow tan tana bam khang kage nai e. Nta bu rui na neih daeng khou guang e ta kariu hei tan dim tu kumna aniu hei ni pumtan khou, heikumhmei tei nzianmei tuang riu khou mbuna nai pan the. Reyliang aniu thay nimei thu, Ravguangc khou rey ramh mak nga, nzianmei tuang ngamv, nzianmei tuang pumtan, nzianmei riu hei maansei ram khatna khou si mak, khou ringh khou na khou ni mak e, kakhou na de twmei ta sum salou ni the. Kaneimei khou Ravguangc tuang riu hei aniu khou nai pu kang khou, aniu khou pingmei ama ngam puni the. Pingmei ama ngam puni the. Tu e. Heikumna akhat akhou ai salou ni twmei thu, Ravguangc rui na rap guayna khou, kamei rui na damclou twmei thu kariu hei, gaymei, raumei, pumtan naimei, maekmei ta thu bai the, ki meic guayna khou sau kailou e kariu hei. Kariu kailou makmei kabam khat nai e, hei ki thu meikuam the. Meikuam khou thu kariu, nzianmei riu khat si mak khe, heikumna meikuam khou katuang karamzian ta maekmei nunc, nzianmei maekmei nunc guayna rui guang nim bam the. Kum tin maansei ping karim the. Tiki thu aniu lwmloumei khat swna nzianmei tuang riu sau kailoumei nunc, nzianmei tuang ngamv pumtan naimei nunc ta ping khang khat si mak ge, kalam ki thu Ravguangc tuang ramzian ta rui na pingmei twmei hei, ta meikuam ta pingmei tuang ramping ni the, baihmei guay, pingmei guay hei aniu rui sw ama nei tu e. Tiki, zazau khou, kandih khou zauc pui ta aniu lwmloumei nunc khat swna pingmei, pingna, ping sau ping duna ni bam gay e. Mi hei tu kum di cho, taw hei pandaina katuang reason nai bam khatni nunc e, ki akhat kanei ai salou ni e. Lwmloumei akhat swna, Ravguangc nac khat swna lwmloumei panty khou ping kadutna tabui swna lung bam cho twmei hei tukum tina ti the. Ravguangc tuang ramzian ta thay tang mak khou rui, heikum mi ta Ravguangc tuang ramzian hei maansei tuang ramzian le nchamc khang de twna ning bam khou rui the. Kalau ta sa kummei kumna aniu tuang ramzian hei mapung phou mak ge. Aniu tuang ramzian hei thu asai hei nuilou thuan hei ka panda pandai de. Sa kumna, kaining kai gaymei, aniu, launing lau gaymei tu zian kuak nganv zian bam de twna, sibai tuang chamv neihlouna bam the. Tiki hapta khat kanei tang ni ta khakai tuang guay khakai khou gu lana na hwn tu ngamlou twna kaniw ban kadei khiam lana kaniw road bungc pan lana kau khiam pey khou lou twna, nai khanungc tana sini, nzianmei tuang taanv tana sizan, sibai tuang chamv mei ta amuh da ngam a, agay ta bammei kummei nthuih makmei tuang e. Hei ta kumna Ravguangc tuang ramzian hei kum khang de twna ping a pak ta bam gay tuang. Kadai swna America khou chabuan nunc rui na, hei kumna ning e, hei kumna gaanv khat pu rui na khou sa e, nzianmei hei gay e, kahaw e, ki nzianmei nunc rui na mi lungning sw katuang sw bak ra ma aliu gay ne. Hei gay ta kumna Ravguangc rui ni ata gay the, kahaw ano the twna kaguanglou puna ai thun twn mak da, ai thun suanmei da, atuang suanmei guay howna Ravguangc khou ati hei katang alay da ta, alungning bak ta puni kummei zaeng khou ai Ravguangc daeng khou guang tuan khang ping e twna duna bam tuang, ping a lung mak ngaymei tuang. Kaneimei khou rui na tukum tina maansei lwmloumei khat swna ping a bam gay cho twmei ta thu, Ravguangc hei nzianmei kiu the twmei tei amuh tu ni, hei kum gay thei, duanc kadatlou tu ni, baihmei tuang lat rui, baihmei tuang kheiliak rui kalailou dat tu khou rui aniu ping cho ping duna bam tuang e. Kalam kiu thu Ravguangc hei nzianmei the twmei hei thay chap chap sa pi ta aniu ping kan kat si nai e. Kalam kiu thu nzianmei kiu thow cho, nzianmei kiu tabui cho ni zauc khat tu khou, Ravguangc hei nzianmei kiu the, kiu nzianmei kiu tabui cho. Paul rui nthan thik thei nga reymei Corinthian kadum 13 khou ta nthan thik thei hei lou e. Hei kiu thu nzianmei thu ta patient, khaeng saeng e, zauzian thay e, kalung pum zaeng e, latmei sing ta pou bam mak ge, machut gaymei tiilou e, Ravguangc ramzian thu nthuih e, mapung phou e, suai chat mak ge tw the. Heikummei tuang ramzian, heikummei pu rui na tukumna pak bam gay tu, tabui swna ping bam gay tu, twmei the. Kalau sa kumna nzianmei latkaeng, Ravguangc e thu nzianmei kiu the twmei tei nzianmei latkaeng tei duanc kadat rap rap khou rui na, baihmei tuang kheiliak lou khou rui na ping kaduna bam gay tuang the. Hei kiu thu kum bo, kansa rui na Ravguangc hei thu nchumhmei kaipouc e tu khou tei, Ravguangc hei nchumhmei kaipouc e kiu thu nzianna anianna guangmei phaan ta ping ngam kani de. Kalam kiu thu Ravguangc hei nchumhmei, Ravguangc hei tu nchumhmei ta rana phuna zauc puni the. Ai rui na lanmei taanv rap twmei kang khou kamei phu parap nim parap tu khou ai as bam ngam ni taram gay twna ping a kadaeng khou rui na duna bam tuang. Heikumna Ravguangc hei tu ningting pumtan naimei e twna kalailou dat bam gay ni nai. Mi khou tu rui na base swna lat sa zu swan ni sa bam gay e. Karana tu ningting pumtan ta Ravguangc tu ningtingmei de ki ningtingmei ta rana kaha bam ta ai kummei pangloumei kummei guang e de tu, aram swan atuang pangloumei guay tei kandihmei guayna khou in ta expose sw pangam kani the twmei na ping a pak ta bam gay tuang. Kadai swna maansei guay rui na Ravguangc hei nzianmei the twna mei lat hei kalai bammei hei, Ravguangc hei latzan kaipouc e twmei tuang latkaeng hei na, sa swanna dinna, lwmna piuna bam gay twmei tu kaniw tuang lwmmei panty hei pingna bam gay twmei the. Hei kiu thu kum bo, latzan kaipouc khat sw e thu, latzan rana sw khang zauna phu bam puni the. Ati hei kaganv kathuic latzan sw puni the. Kadaeng khou bammei na za ta latzan rana sw puni the kum zaeng khou kakhou ra duna tamei rui gay thena pingna ta tu. Adam kanei Eve rui na Ravguangc tuang lat tei liam lana paap key the. Kanei rui na Ravguangc hei nzianmei e twmei ta amuhna, latzan kaipouc e twna kakhat lana, ping lana pat ta kan tuang the. Tiki Ravguangc hei nzianmei kaipouc e twna thayna ningtow e de thu, kadaeng khou guang lana kazaeng ta lou lana nkhavlou khang nai bam ni de. Tiki heikumna khe ping a pat ta ngam ra the. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc tuang zauzian, Ravguangc tuang nzianmei rui na thu pingmei sw ma ngam e. Mi ta aniu amuh nuh khe. Hei tu katuang hei tuang lat hei, nzianmei tuang lat kaeng ti hei duanc kadat duanc pat duanc gu re ta thu, aniu khou kaguak kasuakmei mpeyna kha guang puni the, naina bam e. Heikumna dinhpouc dinhpey twmei hei pastor bam kan diu, reverend kan diu, ta visionaries bam kan diu, kumna prophecy, heikumna ta missionary, evangelist bam kan diu, Ravguangc tuang lu suanna bam gaymei kan diu, maansei gay thangc sai luan hei thu, latmei khou lwmlou lana, latmei lat lu tei suan lana, dinc lana, chamlou lana ni bam e. Latmei lat Ravguangc Jisu Khrista zanc tu paan ke kaniw rui ningloumei lwmloumei hei thu, bai na chaeng latmei khou zaylouna bam gay e. Hei kiu thu Ravguangc hei latzan kaipouc e twmei tuang khou rui nganglouna sa suan bam timei thu, kaniw tuang lat sa hei ni ping pat the. Nking gaymei nunc hei ni ping the. Heikumna tu Ravguangc ta ping a, Ravguangc khou rui na duc khe khe na pak ta bam gay tuang mi hei aniu chiksinna bam khang kage nai e. Ravguangc tuang lat hei kalai nuh mak ge. Ravguangc tuang kuitunmei tuang nature, kuitunmei tuang attributes katuang kheiliak e thu nzianmei the. Mi hei aniu kalai rap tu ta, kakhou nzianna guang ni tuang tei guang ping ngam pan de, pak puni. Heikumhmei zaeng khou rui na mi tuang tiiloumei tuang Ravguangc tuang lat hei khat si kalai mak a, aniu lungning khou lwm chak sip si ma, Ravguangc hei thu nzianmei kaipouc the, nzianmei kiu the twmei ti khou tei lwm ma, aniu tuang lat sa lu suan hei ni khou tu rui nganglouna bam khang kage nai e twmei ta salou ni e. Hei khou tabui ri tabui cho twmei ta thay khou tabui ti thu, hei tuang formula, Ravguangc hei nzianmei kiu the twmei tuang lat hei amu mak a, khou tu rui na ram guayna zauc lana tabui rui nchumh cho, lan cho twmei zauc gu khang kage nai e. Kumna sei tuang Bible tuang siam kadai swna kariang akhat le kanei khou ta nthanna hylou e. Bumaengh hei akhatna rap mak ge de. Bumaengh hei kaza kaza nai e. Nangniw chiksinna bam khang kage nai e twna sa e. Nchumhmei bumaengh hei thu, Poubauhmei Jisu Khrista rui na maansei na swna lungc guangmei tuang bumaengh twna rui nchumhmei e. Jisu hei thow cho tw ta nzianmei the. Nchumhmei bumaengh ki thow cho tw ta nzianmei the. Heikumna mi tuang bumaengh rui rap mak a baihmei hei thu, latmei di the. Hei ta nangniw kathay chuyna kathay o, zauc chuyna zaucmei na zauc o, twna Bible rui na heikumna hylou the. Hei khou ta ai pary khatna kha raclou ni e. Twmei tu nchumh ni lan cho twmei ta aniu zauc cham khang, mi thei kum ram mak khe, 2019 April khou meicpui akhat rui na khang phone sw gu re. Phone hei, nang tuang phone number kakhi kakhana wang khou khou ram phang a sw gu tuang the. Pastor le, mi hei nchumhmei ni latmei cho twmei a thay nina re, ta sa e. Khou ta kamei ai sa pat ngam puni ni, sa pat ngam palan ni thay mak khe, ke ai sa ni the twna sa the. Ai rui sa the, sa tho, sa rap tu khou tu kamei sa e. Asei hei akai kakhwan khou lakhwan guang a, ntau hei visionary nunc guang lana ganv thumh prophecy swlou the. Hei kiu thu kum bo, aganv hei Ravguangc rui na chwn makmei khou, chwn makmei thui khou lungc bam the. Katumc mak kalungning lai lana nchumhmei khou lungc na khang twna salou the. Heikumna evangelist ganv nei ti hei ni maku khang kage nai e tw the. Heikumna church building taanc bammei khang hei ni fund khang donate swlou khang kage nai e. Mi hei nang kai katumc mak taanc bam mak ge tu thu, nang na khatnamei ti hei Ravguangc rui lou pan the tu e, twna sa the. Mi hei chu rap tu khou akai thu, tu khang zaeng khang ni, tu ta thay mak khe, taanv ni taanv ta thay mak khe, kalummei cha kalum ta bu ngam khe, kalum twn na ngam khe, tabui ni tabui cho thay mak khe. Mi hei nchumhmei ni latmei cho, pastor rui salou o twna khou than guang pu e. Nzianmei nunc guay le zauclou khou. Ntau hei formula twmei thu Ravguangc hei nzianmei kiu the. Mi tuang hei duanc pat duanc gutmei tuang lat ni, kummei ta nzianmeipu lat, kummei ta nzianmeipu bumaengh rui na sa nimei tuang lat cho hei aniu zauc cham khou. Akhang swna thu, how pa mak khe, mi hei thu nzianmei tuang bumaengh rui na samei lat ram khe twna than thiak e thay the. Kalam kiu thu nzianmei hei thu, tau hei, patient twmei thu, akhaeng saeng e, zauzian thay e. Heikummei ta, latmei singphu mak ge, lungpumc zaeng e tu e. Mi Ravguangc hei thu, akhaeng saeng mak khe. Kalam kiu thu, nzianmei tuang bumaengh rui tei thu, na khat ram na khat mei guay ni ta latzan sw puni, latzan timik tei, tang masan, nkhwan na ngam kani de, akhaeng saeng akhaeng ngam kani de. Tiki heipu hei thu akhaeng saeng mak khe. Heikumna katuang nsuanmei, latmei guay tei ni phuna bam tuang de the. Kalungpummei ni katumc the. Latzan ta sw ni rap tuang. Tau sw pan the, kum e tu katumna nang nac ta lou pan the tu the. Hei thu, nchumhmei, kum e tei nzianmei tuang bumaengc khou rui ramh mak ge twmei tei thanna thay the. Akhat rui na, Poubauhmei Jisu Khrista hei rui na, kala sana ramh mak kataanv rui na, aniu ta nzianmei zaeng khou rui na, kandihmei guayna khang kanac mpouh tei ndiulou the tu e. Kandihmei guayna khang tei Khristianmei na khang ramh mak ge. Kandihmei guayna ta nzianna. Tu mi changmei khainaimeipu ramh mak khe, nzianmei bumaengc e thu, Jisu e thu. Kahei tuang, salou bammei tuang bumaengc e thu, mi changmei khainaimei bumaengc, mi changmei khainaimei tuang Ravguangc lat sa kum the. Kalam kiu thu, kapu ta nzian ding the kanac ta sw. Kanac tuang panty thu ra kacham khe, kanac panty, kanac rui na puloumei thu kapu tuang panty kasiam pat kasiam gu khang na di the. Heikumna, kanac tuang panty e thu Ravguangc bangc kasi mak khe. Kanac tuang panty e thu kapu bangc kanai the. Kapu rui na taanc twn ni tu ta lung the, ring the. Kapu rui na ngalanc guang da mak mei liana bammei ta kanac tu thay the. Kum e tu kanac tuang panty hei ni kapu bangc kanai the. Ke aniu tu thay, aniu tuang panty hei Ravguangc bangc kanai tu e. Ke heikumna khe. Hei rui na dinmei thu, nchumhmei bumaengc ramh mak khe, nzianmei bumaengc ramh mak khe, Jisu Khrista khou rui na guangmei lat ramh mak khe, baihmei rui di the. Tabui kumhmei khou ra bo, tabui tu hei tu mi changmei khainaimeipu, kum e tei, latzan kaipouc, baihmei, nchumhmei bumaengc ramh makmei. Aniu rui na thay e, Old Testament ganv khou thu, Ravguangc rui na kating kating khou riplou e, kating kating khou kamei nunc ta kachu e prophet khou rui na. Heikumhmei ta kamei rui na sa nimei kaguay hei kating kating khou riplou, latzan swlou tu e ke. Mi tangv ta thu, mi ta thu khanna na, Ravguangc Jisu Khrista guang da khou thu aniu khang zauzian tiilou e, ningtha tiilou e. Nzianmei rui na padik, nzianmei rui na ngammei tuang zuk sw e. Heikum twna asei tuang Bible tuang verse hei, Old Testament ta ni ramh mak ge, baihmei bumaengc ta ramh mak ge, Jisu tuang bumaengc. Jisu rui kahowna, nzianmei tuang bumaengc ramh mak thu nchumh mak ge twna sa e. Mi ta kumna, aniu hei, tabui rui tabui tei cho twna thay khou tei the. Ravguangc hei nzianmeipu ki the twmei hei akhat sini duangc pat duangc ga dat nuh mak khe, kalai nuh mak khe. Lwm kak kak na, mi khou rui na nganglouna aniu tuang lat sa lu swan hei ni sa khang kage nai e. Mi khou rui na aniu lwmmei panti hei ni ta hu khang kage nai e. Ke, chama, nchumhmei bumaengc rui na mi tuang, kaniw rui na sa bammei tuang lat hei sa pui tei tu kumna sa puni guay sw za khou, kapouc lay nang lungchui hak bammei tei suaihiam rui padik bam the nang kai kakhun khou. Nang nac gaymei nai the, kai sak gaymei nai the, sintui sinlan ni nai the, wat tuang mak khe. Ravguangc ta kaganv kathuic thungc kuna bam mak de. Ravguangc ta thungc kumei mung sa na rap nga taanv rui ni taanv pat ro. Evangelist kanei naina bam e, kaniw hei nang nac ni nai e, Ravguangc tuang lat dinc khou ni, kakhun ta zauc khou ni tingduang ha bam e, mi nunc ta ni nang kakhat khat twlou tui de. Church building hei ni taanvna bam e. Church ravkai the twna phou tariu rui na dam, phou tariu rui bammei suang tu kai lam si taanv e twna taanv bam gay kan kum e. Mi nunc khang ta ni nang nuh de tu kakhatlou teo. Nang ning de tiki thu, Ravguangc lat rui thu dinclou e. Lou tawmei khang sung se tiipatmei rui na san gay e, kalam ki kaniw khang swan daihmei tingkauh khou nai twna hylou e. Khatni nang rui na tiipat twna khat si lungcsi za lak e. Kalam ki ta Ravguangc rui nang khang bung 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 na suaihiamlou puni e. Ravguangc lat the. Mi tei makumh ma nang ning lana nang kai kakhun hei thungc kumei hei mung sa na rap nga taanv ni taanv patna bam mak de twna kalumlou duna, kalum katinlou bam puni e twna salou tamei thu, nchumhmei tuang bumaengc khou Ravguangc mei lat lui thi ci. Pingmei ni mak khe, mpinmei ni mak khe, Ravguangc daeng khou guang na tuan ni puni the. Mi tei the aniu Ravguangc tuang lat lu sa swanna bam gaymei nunc hei ni, ai rui na dinc nimei lat hei, nchumhmei nzian thaymeipu tuang lat dei cho twmei hei aniu siksin khang kage nai. Kingmei nunc hei ni, Ravguangc nzianmei tuang, Jisu bumaengc khou Ravguangc dei cho twmei ta aniu zauc tan tanna zauc bam khang kage nai twna salou ni e. Ta dinhpouc dinhpey nunc guay hei, chu rap, thay rap, how rap, heikumna zauc dat mak nga kumna, ali parap, ali parap twna tau hei kaguak kasuk mak bam gaymei tuang the. Tabui rui tabui tu tha dat mak nga. Kummei zaeng khou rui, sei Ravguangc rui na aniu khang dincloumei tuang latkaeng hei, amuh ri khou, lam tip khou, Ravguangc hei nzianmei kiu the, Ravguangc hei nzianmei the twmei hei kalai dat ri tho twmei ta salou ni the. Nkham chuimei kha, gaanvsaekc rui na thu, Reverend Daisuak ka thu, tau hei, kai pat phungmei nunc ti hei nuh mak mei la ni twna ni kakhatna bam khatni nuh e ke, sei hei salou puni, mi ta thu latmei de. Thau ta khat puni, khat puni, thau ta ai rui nchumhmei lana si e guayna sa khang, akhou matik khat si mak ge, ai thau sa kum sa bam khang, sa khang mak ge, Ravguangc bangc khou dei ta tho. Kalam kiu thu, Ravguangc tuang lau puk ta khang hei maansei kazauh kazauh ta, kaipat kazauh kazauh tina titalou bammei. Mei khou ta arui na chakei chak ku bang khang kage mak ge. Atuang thau, lwmloumei thau twna thu, kharui na, nzianlou lana, machuanglou lana, kalwmlou lana, Ravguangc tuang guangcdic nthuih khang twmei tei, tapmei ta de. Kalam kiu thu tau hei, Ravguangc tuang guangcdic de, aniu tuang guangcdic ram mak ge. Ravguangc tuang taanv de, atuang taanv ram mak ge. Kamei rui ndiulou na, kalat sa swna bam gaymei nunc guay ta baanv guang lana, akhat khat ta kapuang kari lana, Ravguangc tuang guangcdic hei guang tang khang, kamei ningmei tang khang aniu karapmei ta di the, twmei ta salou ni e. Chakhwang le kazakna, nzianmei le kazakna, nzianmei tuang taanv hei taanv pat khang kage nai e. Nkham kasa ai salou ni, hei ta na ram mak ge aniu lwmloumei tuang, thau twmei thu. Latmei lat, latmei taanv khou, kum ta latmei chaeng kazauh gulou bammei ta howna, howna, aniu mik tangui lou puni thu. Latmei nunc le aniu cham the. Kaniw rui dandim phang nimei le aniu phang nimei chammei twmei ta thu. Amu riu. Bau lana, Ravguangc zanc rui na, latmei tei, sui tei, howmei tei, ding thau rui na, swn chum pat damei ta aniu thau e. Kis lungpuang pat lana, lou kei lana, khat khat ta sa kei lana, sw nuh mak ge Ravguangc lat rui thu. Nzianmei tuang lat sana rui ma, nzianmei tuang taanv rui na, nchumhmei taanv rui na, akhat khat ta correct sw o, swn chum mo, akhatni nzianmei rui na, nangniw kariuna, khat khat ta nzianna bam o tw e. Nzianmei nunc guay le saren e. Ravguangc tuang lat rui na, sa e. Nangniw khat khat ta nzianna bammei tei kandihmei nunc guay rui na how lana, nangniw hei amei nunc e twmei thay kan diu, aziapmei e twmei thay kan diu, anac nunc e twmei thay kan diu tw e. Tabui kumhmei ta thu, kumhmei ta thu, mi tuang, aniu khat khat ta nzian ngam ni, tw e ta thu, Ravguangc daeng khou guang anac ni the. Bu rui na neih khou guang anac kumna, guang anac bu khou kariu kachan diang tu kumna, aniu rui na kadaeng khou guang anac bu khou pumtan mbu puni the, kariu mbu puni the. Khat le khat ta nzian ngam puni, nzian ngam makmei, nzian gut ngam makmei nunc ta ni nzian ngam lung puni the twmei ta salou ni the. Heikumna amu rui khou Ravguangc Jisu Khrista hei thu nzianmei kiu ti the. Kalai da rui khou mi khou nganglouna, kakhou ping a pakmei ra makna, kakhou nzianna guang tuanc lana, pumtan mbuna, ngam hei mbuna, aniu lung bam khou twmei salouna ta kan the. Chulou thayloumei guayna khou Ravguangc suaihiam gayna tiiloumei sw padiu. Aniu rui ariu ta masan Ravguangc rui na lamluailou pu di tho. Amen.